Omo, nothing dey the country again. Bet Naija wan kill us. Every day, I play bet. And you know say betting get one near success syndrome. Every time when you play, e go be like say you don almost catch them. Na so betting be o. E dey always be like say you don almost catch them. I play 10 games, two cut am. I play two, one cut am. Dem play one. I play one, e cut. I no play yesterday, my slippers cut. I just dey, I say, which kind nonsense be this? Oh, I dey browse internet yesterday. Oh, people just dey complain left and right. Dollar. They say Tinubu don scatter the country. Everybody dey complain. Everybody, apart from the Igbos. The Igbos no dey complain o. They just dey sing. Igbo, yes now, Igbo people just dey sing. You no dey browse internet. Igbo people just dey sing. They just dey happy. I no know how they take, they just dey happy. Anywhere you see two or three Igbo people now, na studio. I say, I go buy DVD for Alaba. If you hear track wey I hear, for one DVD wey I wan buy, see song wey they just dey sing. I no dey hear their language, but you must hear Tinubu, Nigeria, 12 years. If you see music, if Igbo people continue like this, they go first Davido win Grammy. If they continue like this, music everywhere, for their corner, you just dey, when they born me before, I be dey say na only one Flavour dey Igbo land. Ta! Different Flavour dey. Ndubuisi Ladipo go start the song with him own flavour. Tinubu, Okechukwu Electronics go back am up. Hey. I say, hey. But e dey sweet una like this. And the thing no dey only baffle me o, e dey pain me, because I remember during election, na Yoruba people be dey sing. No, I remember now. Yoruba people be dey sing during election. Now after election, Igbos don discover their talent. E no just dey baffle me o, e dey pain me. Because why all the tribe for this country no fit just unite? Yes now, why all of us no fit just sing at the same time? That too, she don't stop say you pave way for me, cause na your laugh loud pass o. And nobody did it for me. I'm doing it by myself here. Hey, hey. I say I don't need assistance tomorrow. No, I'm very keen on this. Idris Abdulkarim now is saying he made the way for Jesus too. I don't need assistance. I came here alone. I'll leave here alone. Crazy times, man. No time, no time for this country wey we dey unite. The only time for this country wey all the tribe dey unite na for advertisement. Yes now. Na only detergent advertisement dey unite us for this country. Dem wan advertise Omo, carry women from different tribe. Na the only time wey we dey unite for this country. People wey vote Peter Obi dey laugh people wey vote Tinubu like say no be the same country all of us dey. If you know the things wey dey baffle me, they dey tweet every day now. Egg is now 3.9. I hope people that voted APC are buying it for one. Which kind of mumu? Who go sell am for them for 1,000? No be the same country all of us dey. No unity for the country. Everybody just dey do their own. We still dey mock each other now wey be say things don double price. Everything don triple price now. People dey waka for supermarket now dey look price like say dem dey look mirror. I see one guy for supermarket yesterday, he dey look price tag like say he dey look mirror. Just dey waka for the You guys made mistake. Come. Is that, come. Come and see. That's not the price of milk. The man look am, okay, that's the price of milk. For milk. Milk, oh, three, milk. This is what people are selling milk for. Milk, milk. No wahala. The man for my front, I no dey joke, for supermarket. The man come on phone, call him mama. He say, "Hello, mommy." "I dey." "Which age you talk say I stop to dey suck breast that?" The mama say, "6 months." He say, "6 months. I quick stop. I dey come make I come complete." You think I will buy milk from this animal when I still have mother with two breasts? Ta, come on there. Milk don cost, everything don cost, but we still dey find time dey mock one another. Sad, my sister. Una dey share Molly for this show. Very sad, man. People dey tweet, "Hope Emi Lokan can buy thing." But una no know say, contrary to public opinion, contrary to wetin una know, people wey vote APC no dey actually suffer for this regime. Oh. Yes now. Yes, people wey vote APC dey buy things cheaper. Tinubu don give us code on how to buy things cheaper. Anybody wey vote APC wey dey suffer for this regime na person wey no dey come meeting. You get me? Ah, who you think say I vote? Peter Obi. Ah, why I go vote person wey I know e age? See this one. Make I vote president. Why? Na disrespectful thing. Na why you go know your president age? I like my president mysterious. Just something wey dey solve. To get to president age, you go solve. I like a president that keeps mathematics alive. You go solve. Seyi Tinubu is 42. How old is his father? Take X equal. Na BODMAS. Na wetin I dey enjoy. BODMAS, not president wey just, "How old is your president?" You go just get. E dey weaken the brain. All those things, easy. I don't like you. The presidency, president wey dey hide e age like, "Babe, that's sexy." I vote Tinubu now. Tinubu tell us for the last meeting, after he tell us, "Enjoy your weekend," he tell us how to enjoy the weekend. He give us one code. Na only people wey vote APC the thing dey work for. Me, Sheilo and co. Na only, I dey tell una, na only us the thing dey work for. I go share am with una, but e no go work for una, una no vote APC now. Una go just dey suffer. If you wan buy things cheaper, na secret o, dey hear. You go need am, you. If you wan buy things cheaper, see those people wey dey discuss Bet9ja, na cheaper, they don quiet. If you wan buy things cheaper for this regime, just go any Yoruba woman store. Dey hear o, as you enter the store, before you begin pick anything, before you begin pick, this na step, so if you miss any step, they fit increase the price. Before you begin pick anything, just shout at the top of your voice, "Bulaba! Bala blu!" One spirit wey be like Oshiomhole go just come outside, dey change the prices. Go just dey, e dey work. I no go, e dey work. Why you think say Sheilo, Sheilo, Sheilo? I dey come. Why you think say, una know what Sheilo last interview? Sheilo say he go beat Noble Igwe. Is it na person wey never chop go get that kind mind? No be Ono wey he wan beat o. Igwe, Igwe. He say he go beat Noble Igwe. Sheilo dey buy things cheap now. He don chop, get power. If you wan get power, try that thing. Just no go Igbo people store. They fit dey sing o. Yoruba, only Yoruba. Go Igbo people store, go shout Bulaba, spoil one of their music, they knock something for your head. Now you sabi. Na the only way this country fit take work. And before I comot, I still get one thing because I vote Tinubu and I go stand on am. I still believe in Tinubu government o. Yes. You too go play too, dey craze. I go tell una why. Una no dey ever do reasoning for this country. Make we reason together. No, no be fight. I know na you wey vote Peter Obi. No, enjoy yourself. Me, I know who I voted. Two people vote Tinubu, he win. You no dey fear that kind of person? Two people vote one man, he become president. You no dey fear him? I respect that man. Oh. I say, this Tinubu government, I still believe him because of history. Because of Jonathan government. I remember Jonathan government that time. Na so we be dey yab am say Jonathan no dey work. But we no know say that time wey Jonathan dey government, people dey wey dey scatter him government, they dey sabotage him government. They just gather, they spoil him government. The only person wey be support Jonathan genuinely that time na him wife Patience. And even that one support came at a price. That woman go interview, say, "My fellow widows," kill Jonathan for our front. Murder the president, turn am to walking dead. Na the feeling wey I get this Tinubu government, they actually dey try. People dey wey dey sabotage Tinubu government. Una no know. People dey wey dey sabotage Tinubu government now. Yes, now I go tell you them today. That heat wey happen earlier this year, you think say that thing na natural heat? See you. PDP heat na dey. Heat wey PDP release. You think say if I see PDP heat, I no go know? That's a PDP sponsored heat. Na me dey tell you. I know that the heat dey so strategic. Heat wey no happen during December wey everybody dey outside, e go happen for February wey two or more people need to dey inside. February, month of love, wey two or more people need to just, you know, celebrate value. E dey tap. Now una come me by this time. I go do my show now. Na me be the MO, the P dey come. Muna no worry. Cult wey you join, I join too. Heat, they wan use heat spoil Tinubu government because they know say if they bring heat for February, we go notice because we need dey inside. But guess what? Nigerian men like sex o. That heat no stop them o. Jesus, that heat no stop. The next generation of children wey they go born, the kind hot temper wey they go get. Yes. Oh yeah, na why I no dey gree come una show. They say my time don finish, I dey go. You guys have been amazing, man.